أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Syukur alhamdulillah senantiasa saya ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala di bak malam nyoe, neubi mantong kesempatan, taufik, hidayah, juga lagée biasa taduek siat dan troh watée Isya. Mudah-mudahan doa geutanyoe neubi barakah, neubi pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi malam nyoe geutanyoe kheun bacut teuntang keulebihan seumiki. Teuntang keulebihan seumiki. Nyang keu nyan judul, kelebihan tentang seumiki. Ketahui olehmu, wahai orang-orang yang saleh, bahwasanya bagi tiap-tiap sesuatu itu ada penyakitnya. Dan tiap-tiap penyakit itu ada obatnya. Ah, lagée kheun ureuëng tuha, kiban geukheun, na umu, na ubat. Nyang meunan geukheun? Ah. Jadi bila tiep-tiep peunyakét nyoe na neuseudiakan ubat, illa bil mautin, keucuali maté. Nyang maté hana ubat. Tapi nyan kon hadih Nabi. Di na ureuëng peugah, tiep-tiep peunyakét na ubat, illa bi mautin, keucuali maté. Meunyoe maté nyan hana pat mita ubat. Teuma teuh di antara peunyakét-peunyakét neubeurah, bahwasanya penyakit hati itulah lalai, dan lalai itu obatnya adalah pikir. Jadi, penyakit hati adalah lalai. Meunyoe penyakit badan, mungkin boleh jadi geutanyoe na kura, na teumuet, ulée meuteung-teung, pulom, pruet meuhong-hong, punggong meuhong-hong. Tapi dalam penyakit hati adalah lalo. Lalo geutanyoe merupakan penyakit yang hidup di dalam hati. Teuh teuma ubat supaya nak bék lalo hati, itulah seumiki. Bila pikiran geutanyoe udeb, beumakna hati geutanyoe udeb. Meunyoe pikiran geutanyoe soh daripada seumiki, beurarti hati nyan hati nyang maté. Maka bila peureulée udeb hati, peutamong dalam hati nyan seumiki. Karena pikiran itu menerangkan hati, dan kebajikan, dan kejahatan, dan manfaatnya, dan mudaratnya. Dan hati yang tiada pikir di dalamnya itu rumah syaitan. Karena bila taseumiki lé geutanyoe, teuh buet-buet nyang na manfaat lam agama, teuh buet-buet nyang memang rugoe di dalam agama. Nyang kheueh nyang peubuet atra nyan deungon jalan seumiki. Meunyoe hana taseumiki, sang-sang paih mandum. Maka bila deungon tatem seumiki, deuhlah, oh, buet nyoe na manfaat. Bila tatem seumiki, oh, buet nyoe dapat membawaki kepada mudarat. Meulalui teuh tateupeue saboh keubajikan, meulalui teuh tateupeue saboh keuburukan, meulalui seumiki. Meunyoe hana tatem seumiki, beumakna hati geutanyoe ka maté. Untuk peuudeb hati, nyang kheueh deungon cara seumiki. Bila lam hati geutanyoe hana tatem peutamong cara seumiki, maka dalam hati nyan neupeugah lé ulama tasawuf, jeuet keu rumoh syaitan. Bila lam hati geutanyoe ka na ipeugét rumoh syaitan, teuntée nyang isah lam pikeran geutanyoe tok keupada maksiat. Pakon ureuëng biasa gobnyan leubeh condong, leubeh mangat untuk geupeubuet saboh keujahatan. Pakon han sagai-sagai leumah lam pikeran geuh nyoe bahwa duek siat malam Jumat. Nyoe sa bahwa ikot sigoe zikir. Pakon han leumah han rayeuk? Karena lam até gobnyan ka ipeugét umpung syaitan, rumoh syaitan. Tho nyang peugah, nyang keuempat teupeugah meulami. Keu lôn tuan peugah. Ketahui olehmu, wahai orang yang saleh, bahwasanya pikir di dalam akhirat itu menerangkan hati. Tatem seumike masalah akhirat, maka dapat membawa ki keu trang hati. Tatem seumike bila lheueh tamaté eunteuk kiban cara. Tanyoe ka maté, badan ka sulu. Lheueh habéh sulu badan, beudôh teungku imum, beudôh gurée-gurée geujak seumanoe. Lheueh geujak seumanoe geupeulimbot ngon ija putéh. Pakon geupeulimbot ngon ija putéh? Meunandakan bahwa geutanyoe taharab-harabkan bak Allah beusuci, beugleh daripada desya. Meunyoe meunan, jeuet cit tabalot manyét nyan ngon ija itam. Teuma meunyoe tabalot manyét ngon ija itam, ipike ureuëng barô maté lheueh meusihi. Tabalot ngon ija itam. Nyoe laén that saboh manyét nyoe. Ngon bajée itam, ngon ija itam tabalot. Peue han jeuet? Jeuet. Lheueh tabalot ngon ija itam, taikat lom 10 pat. Meunyoe igoe cuma limong pat geuikat, idéh tacok 10 pat, pakon nyoe bah that-that beureukat. Peue jeuet taikat 10 pat, meu-20 pat pih jeuet. Tabalot ngon ija itam, taikat umpama jih meu-12 pat, tatanom ju keudeh. Jeuet cit. Cuman leubeh afdal, leubeh gét geutanyoe balot manyét deungon ija putéh sebagai harapan. Deungon lagée nyan putéh ija, mudah-mudahan juga manyét nyoe woe bak Allah dalam keuadaan putéh até, gleh daripada desya. Taikat manyét deungon limong krek ija gaphan. Peu kheueh han jeuet taikat leubeh daripada limong? Silahkan ikat. Malah meunyoe ureuëng inong nyan leubeh gét geupeugah geuyue ikat teuntang peu kheueh, teuntang peu kheueh bék goyang ateueh. Karena bila taikat umpama jih bak ulée, óh lheueh nyan bak dagu, óh lheueh nyan bak peu kheueh, bak pruet, óh lheueh nyan bak tuot, óh lheueh nyan bak aki. Ka limong pat biasa taikat. Bila lé ureuëng inong hai haba umpama keu gura-gura tapeugah, hai kadai gobnyan leubeh geuhon bacut. Peu kheueh mom kheueh, leubeh peu kheueh nyan. Leubeh rayeuk bacut. Jadi bila lé manyét nyan teukeudi ka meuninggai, geumé kon ureuëng agam biasa nyang mé. Kon dit geumé ureuëng inong, adak pun geujak ureuëng inong cuma geuikot ideh likot. Ureuëng agam nyang mé. Teuma meunyoe ureuëng agam nyang agak-agak pikeran kureueng timang sangat, nyoe meukalon ya teuh pukam goyang-goyang. Jadi, maka jih di dalam agama peu kheueh bila memang han sép atau han meumada limong krek ija, nyoe bahkan jeuet tamah lom bagi ureuëng inong khusus jih untuk nak rapi. Pat tatamah ureuëng inong nyang kheueh di ateueh mom. Nyan cut beudigah. Arti jih taneuk peugah hana meucéh hanya limong krek. Teuma na lagée ureuëng peugah kon limong krek, karena meunyoe limong krek meunandakan limong boh watée seumayang. Bagi ureuëng nyang peugah ka kheueh lagée nyan laju. Bék tadawa tanyoe. Ha, ka geupeugah meunandakan lagée seumayang ka kheueh meunan laju. Nyang taneuk peugah nyoe putra limong pat geuikat manyét keubiasaan, ét limong geuikat manyét ka rapi. Ka kon. Jadi kon beumeucéh limong. Taneuk ikat troh meutujoh, jeuet cit. Karena tapeugah pakon droe tujoh pat ikat, hai uroe paleng gét tapeugah uroe Jumat, rhot bak tujoh. Pokok jih nyang paleng gét, nyang paleng afdal kon tujoh, tujoh, tujoh. Nyang ganji-ganji. Meunyoe meunan manyét pun kuikat tujoh. Jadi hana meucéh limong. Limong nyan hanya sekedar kebiasaan. Meunyoe limong pat taikat manyét ka rapi, ka lagak hi. Meunan cit deungon ija putéh, bila tapeulimbot deungon ija putéh sibagai ija kafan, nyan pun jeuet membawa ki kepada lagak indah. Taharap bak Allah, woe manyét nyan dalam keadaan beugleh, beusuci. Jadi kon arti hana jeuet balot ngon ija itam, teuma meunyoe tabalot ngon ija itam, nyan keuh takot timbul fitnah. Timbul fitnah. Jadi putra bunoe, ketika tatem seumike geutanyoe geubalot ngon ija kafan, geuseumayang, geupeuduek tanyoe ikeue, ikeue peue? Ikeue teungku imum. Pakon manyét geupeuduek dikeue teungku imum, peue hanjeuet likot teungku imum? Hanjeuet. Pakon meumeucéh ikeue teungku imum? Karena manyét nyan umpama imam. Manyét umpama imam, ureuëng dong seumayang likot umpama makmum. Ék jeuet teuma imum tapeuduek idéh likot? Ha. Jadi imum nyan watée nyan posisi gobnyan sebagai imam. Maka imam teuntée wajéb geusyaratkan beu ikeue makmum. Bila tacok manyét tapeuduek keudéh u likot, beu-o ku seumayang. Laén saboh beurangui masa udeb idéh donya, bah kucok kupeuduek u likot idéh. Hán sah seumayang. Karena imum posisi, karena manyét sebagai posisi imam. Maka harus tetap manyét dikeue imum. Ya. Maka bak watée nyan keuh, ketika mungkin beureukon jangankan keu imum, keu makmum geutanyoe hanjeuet. Hántom pernah jeuet keu makmum. Takalon mugrib, ék na teungku nyan, mungkin kadang na hadir sigoe dua, takeureuleng hana lé goe. Watée Isya takalon peue na hadir gobnyan, teukeudi kadang hana cit. Takalon uroe Jumat, padahai gobnyan pangkat biraya, ka jeuet keu ulée keumudoe, tadhô uroe Jumat pih tan. Artinya keu makmum gobnyan hántom pernah jeuet, tapi 'oh watée maté langsong jeuet keu imum. Boh tatem boh han, beureukon hántom pernah tahadab dada tanyoe u kiblat. Hántom pernah tahadab muka tanyoe keudéh u kiblat, boh tatem boh han, tapi 'oh watée maté teuh peuhadab igob keudéh u kiblat. Beureukon hántom pernah galak ateueh ija putéh beusabe ngon ija itam. Tapi akhirnya ketika ka troh ajai teuka, ibalot geutanyoe juga ngon ija putéh. Maka sunat beuleu tanyoe pakèk bajée putéh. Teuma pakèk bajée itam boh hanjeuet, jeuet jih. Nyang tapeugah leubeh afdal, leubeh utama pakèk bajée putéh. Nyang keunyan bila tatem seumike, rupa jih bila lôn lheueh meuninggai, hanjeuet keu makmum, langsong jeuet keu imum. Lheueh nyan geupeuwoe keudeh bak kuburan, tamong lam kuburan, troh keudeh geupeutalkin, geupeuingat geutanyoe. Lheueh geutanom lé ureuëng ramé geugeudham-geudham lom, beudôh ureuëng woe keudeh u rumoh. Di saát nyan maken geuwoe ureuëng, meunan geuwoe ureuëng, meunan troh malaikat. Saboh langkah jiôh daripada geuwoe ureuëng nyang na di ateueh kubu, saboh langkah maken toe malaikat. Dua boh langkah geuwoe ureuëng ideh di ateueh kubu, dua boh langkah malaikat troh bak kubu. 10 boh langkah geubeuet lé ureuëng di ateueh kubu, 10 boh langkah troh malaikat keunan lam kuburan. Bak watée nyan troh lah malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Bak watée nyan tanyoe hana meurasa sadar lom bahwa peurasaan sang-sang mantong udeb di donya. Peurasaan sang-sang lagée mantong duek ideh bak anjong teungoh tameudirui-dirui ngon angén. Di saát troh malaikat nyan kheueh teukeupak dan teukeujot, rupa jih lôn ka maté. Maka meunyoe hana sadar, 'oh watée troh dalam kuburan geupike droe mantong udeb. Pajan geuteupeue droe ka beutôi-beutôi maté? Keutika troh dua droe malaikat Mungkar dan Nakir. Bak watée nyan kheueh tateupeue bahwa lôn nyoe ka beutôi-beutôi maté. Di saát nyan kheueh troh peunyesalan nyang luar biasa. Peunyesalan nyang luar biasa, hana pat peugah. Meunyeusal nyang paleng dahsyat itulah meunyeusal keutika geutanyoe tathèe droeteuh bahwa ka maté. Ya Allah, andai kata beureukon mantong lôn udeb di alam donya, pakon han roh lôn ipeubuet ibadah, pakon han roh lôn meutem meuseudeukah, ya Allah. Neubi, ya Allah, umu panyang bacut teuk, peue jeuet, ya Allah, neupeuriwang lôn siat teuk keudeh u donya. Andai kata mantong udeb lôn, lôn peubuet ibadat, lôn meuseudeukah, ya Allah. Tapi hana lé jatah untuk taudeb, inan kheueh teuka peunyesalan nyang luar biasa. Bila tatem seumike mantong udeb inoe di alam donya, maka deungon tatem seumike jalan woe u akhirat, maka hati geutanyoe udeb. Bila udeb hati, maka akan dicinta lé hati nyan keupada peubuet ibadah. Bila maté hati, maka han galak oleh hati nyan untuk peubuet ibadah. Bila hati nyan hana timoh rasa galak keupada ibadah, maka lam hati nyan akan ipeugét rumoh syaitan. Lôn rasa muphom. Bék sia-siakan keuhidupan geutanyoe, yôh mantong na umu panyang neubi lé Allah. Teuingat lôn saboh kisah mi, saboh ceurita. Lôn deungoe ceurita nyoe bak Abu Keunirée. Turi Abu Keunirée? Nah, bak Abu Keunirée. Neupeugah oleh gobnyan, singoh di nanggroe akhirat, keutika manusia neupeurhitongkan sigala amalan, neutimang ubé na amal ibadah keutika udép di alam donya, jadi na sidroe manusia di saat nyan, gobnyan keutika geutimang amal keubaikan dan amal keujahatan, rupa jih ubé dhôi po teuk, ubé dhôi po teuk. Han troh target untuk jeuet tamong syeuruga. Meunyoe taboh tamsilan, 49 siteungoh amal keubaikan. Cuma padub, 5% teuk sagai. Bila 5% teuk sagai na amal keubaikan, maka tamong syeuruga. Jadi bak watée nyan, karena memang han sép amal, walau hanya ubé dhôi po sagai han sép, teutap tamong dalam nuraka. Karena han sép amal keubaikan, leubeh le amal keujahatan. Leubeh le amal keujahatan dum na, hanya ubé dhôi po cit. Sehingga keutika Allah neupeurintahkan, "Wahai malaikat, cok nyoe hamba nyoe, tamong lam nuraka." Teungoh-teungoh geujak ngon malaikat keudeh lam nuraka, geungieng u likot. Nyang ureuëng nyang geumé lam nuraka nyan geungieng u likot. Keutika geungieng u likot, neukalon lé Allah, "Hai malaikat, ci teutôb siat nyan hamba nyan. Ci teutôb siat. Lôn neuk tanyong," padahai Allah neuteupeue, neuteupeue. Neujak tanyong bak hamba nyan pakon jipaleng u likot. Pakon hana jijak laju, pakon jikalon u likot. Neupeudong lah lé malaikat, bak watée nyan Allah tanyong, "Hai manusia hai, bunoe keutika tajak keudeh bak jalan nuraka, pakon takalon u likot?" "Meunoe, ya Allah. Lôn kalon u likot, adak meudeh kon bé ôk teuk sagai han sép amal keubaikan lôn, meudeh kon tamah ju lé Droeneuh, ya Allah. Padahai Droeneuh Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Peungampon, sayang Droeneuh keupada hamba luar biasa. Adak meudeh ubé dhôi po, anteuk kon tamah geudeh, ya Allah, nyang keunyoe keu ngieng likot bunoe. Neukheun lé Allah, "Wahai manusia hai, walau hanya ubé dhôi po sagai amal keubaikan, meunyoe memang nyan meuri phui sang-sang, boh ci jak mita lam padang mahsyar nyang cukup luwah nyan, ci jak mita amal ubé dhôi po mantong na ureuëng bi keu gata." Meuseu nyan cuma bé ôk sagai, bak tanggap bé ôk tiah sagai kon tatamah ju keudeh. Nyan memang jeuet tamah, ci jak mita ureuëng jinoe ban sigom blang padang mahsyar nyang cukôp ramé ureuëng nyan, ci jak tanyong na ureuëng nyang tem bi keu gata amai keubaikan ubé dhôi po mantong. Meunyoe na ureuëng bi, eunteuk tariwang lom bak lôn keunoe, akan lôn peutamong dalam syeuruga. Ka kheueh lé ureuëng nyan kareuna memang cukôp minat untuk tamong syeuruga, meugeujak rawöm teuk blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar kok cukôp that-that luwah. Manusia dari phon seumeujak Nabi Adam sampai entah soe lah nan nyang teurakhir keudeh lahé u dônya, mandum meusapat di dalam blang padang mahsyar. Jak seutôt. Pat na ureuëng meurumpok, geukalon ureuëng meukupiah sangén nyoe sang le amal keubaikan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe ilôn ka meukarat sangén." "Pakon meukarat?" "Han sép amal keubaikan ubé dhôi po." "Meudeh Allah kon geupeumeuah laju keudeh. Ék jeuet neubantu lôn uroe nyoe, neubi mantong ubé ôk mantong keu lôn nak tamong syeuruga." Peue geujaweueb, "Ilôn memang na amal keubaikan, tapi meunyoe lôn bi keu gata, pakri eunteuk teuka han sép lôn." Ilôn gohlom geutimang, andai kata untuk keutika geutimang, kadang-kadang puléh memang na kupeubuet seumbahyang, kadang cit seumbahyang nyang hana geuteurimong pih. Memang kadang na sikuat duek malam latha, teuma entah kadang putra na niet lam até, takot han geuteurimong teuk beuki. Nyoe hanjeuet lôn bantu gata, hanjeuet lôn bi keu gata. Ka kheueh beudôh inan juga nyang mita keudeh bak ureuëng bak laén. Ubé na ureuëng nyang meurumpok teutab han geubi, ubé na ureuëng geurumpok teutab han geubi. Sehingga woe lom keudeh bak Allah. Kiban, tanyong lé Allah. Allah Maha Mengetahui. Cuman neutanyong cit. Kiban, ka lheueh jak mita? "Ya Allah, ubé na ureuëng nyang meurumpok lôn lakée, han ibi. Padahai ibi tieng lôn lakée, meunyoe keu jih ibi pih han ibi, ya Allah." Nyan kheueh bék tapiké lé gata, hanya amal ubé dhôi po sang-sang gampang, hana teubi. Nyang meunan ci jak lom, kadang na ureuëng nyang bi. Hana putôh asa. Geujak seutôt lom pat kadang na ureuëng nyang tem bantu. Keutika meurumpok ureuëng lam padang mahsyar juga deungon deumikian juga jawaban, "Hanjeuet lôn bi keu gata. Meunyoe lôn bi keu gata, kadang kiban lah untông lôn teuk. Ubé dhôi po mantong neubi, han neubi." Sehingga bak watée nyan, han geuteujeuet lé meurumpok deungon Allah. Malée geuduek lah inan bak saboh teumpat lah tapeugah meunan. Thèe-thèe meulewat teuk ureueng laén sidroe nyang sabé leumbôi ngon gobnyan. Kiban sabé leumbôi, lé ureueng bunoe han sép amal keubaikan, hanya ubé dhôi po. Nyang sidroe teuk, nyang na amal keubaikan tok ubé dhôi po. Nyang sidroe teuk. Paih dua. Lam udép di alam donya, amal keujahatan mandum-mandum. Nyang na lé ureueng nyan cuma ubé dhôi po tok keubaikan, entah peue tra geupeubuet, Allahu a'lam. Nyang keudua bunoe ureueng nyang peurtama, han sép amal keubaikan ubé dhôi po. Geutanyong lah lé ureueng nyang keudua, "Nyan peue tra ka neuduek bak lông kalon teuntang gata susah nyan? Peue tra teungoh neupiké susah that-that?" "Peue han susah. Ilông udép di alam donya uroe jih, han sép amal keubaikan ubé dhôi po." Geukheun lé ureueng nyang keudua nyan, "I gata hanya bé ôk sagai han sép amal keubaikan, susah. Ilông cit tok amal keubaikan nyang na ubé dhôi po hana susah." Geukheun lé ureueng sidroe teuk. "Oh, meunyoe meunan droeneuh hana susah, neubi keu lông keudéh amal nyang bak droeneuh nyan, nyang ubé dhôi po nyan neubi keu lông keudéh." "Oh, mangat that," geukheun. "Meunyoe lông bi amal ubé dhôi po nyoe keu gata, gata tamong syeuruga, lông lam nuraka." "Hai, gata adak hana tabi pun lam nuraka keudéh. Ka tamong nuraka, ka keuh tamong keudéh, nyang penting bèk droen tamong lam syeuruga, talop bandua lam nuraka." Kheun lé ureueng keudua nyan. "Tabi keudéh bé ôk, adak hana tabi pun gata keu lam nuraka, si pané jeuet keu buet bé ôk amal nyan, tabi keu lông keudéh." "Han lôn bi." Ka keuh bak dawa-dawa lagèe nyan beudôh ureueng nyang peurtama, meunoe meuhadap ngon Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ka kureumpok, ya Allah. Ka kureumpok." "Kiban tareumpok?" "Na ureueng sidroe idéh, ya Allah, lam padang mahsyar, na i gobnyan amal keubaikan ubé dhôi po tok. Kulakèe keu lông, han geubi. Tapi na syarat barô geubi, ya Allah." "Peue tra syarat?" "Hai, bila geubi amal keubaikan bé ôk nyan keu lông, beukutem meujanji beukupeutamong gobnyan lam syeuruga. Ha, han geubi. Tapi bila kutem peutamong gobnyan lam syeuruga, barô geubi amal keubaikan nyan keu lông. Kiban, ya Allah?" Jadi geupiké lah. Hai, kon geupiké, piké nyan bahasa geutanyoe tapeugah. Allah pané teumiké-teumiké. Oh, nyan bahasa geutanyoe. Dup manusia nyang cukôp ingkar, nyang cukôp pukon hantom pernah peubuet amal keubaikan, tapi item tulông syedara jih. Padahai amal keubaikan tok ubé dhôi po sagai, tapi item bi keu syedara jih. Sedangkan lôn, Allah Maha Rahman, Maha Rahim. Kasih sayang lôn kepada hamba luar biasa. Pengampunan lôn kepada hamba luar biasa. Maka bak watèe nyan leubèh aula lôn bi di lôn rasa kasih sayang ketimbang yéh ureueng nyang peubuet amal keujahatan. Dup ijih item bi, lôn nyang Rahman nyang Rahim han lôn bi. Sehingga bak watèe nyan kacok jih, jih ka peutamong lam syeuruga. Padahal dengan sifat menolong sesama hamba Allah, hanya dengan pertolongan amal nyang hanya ubé ôk, tapi bandua droe ureueng nyan tamong dalam syeuruga dengan sifat kasih sayang Allah. Maka bèk sagai-sagai taseupelekan amal keubaikan walau hanya ubé dhôi po. Bèk tapiké, alah, meusaboh bungkôh bu pih malam, peue upama jih malam Maulud, malam nisfu Sya'ban. Meusaboh bungkôh bu pih ka ureueng pané. Jadi bila tapeuseupelekan amal keubaikan, dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Saban na padup-padup boh dosa geupeugah, na dosa paléng raya di ateueh dosa. Teuh, nyang peurtama taseupelekan amal keubaikan. Miseu na ureueng meuseudeukah 5.000. Padup ka meuseudeukah? 5.000. 5.000 meuseudeukah. Jadi taseupelekan bak amal keubaikan. Pakon inan timoh dosa rayeuk? Karena dalam amal keubaikan na meungandông ridha Allah. Jadi nyang tapandang kon bak 5.000 nyan. Nyang tapandang lam 5.000 nyan na keuridhaan Allah. Jadi ketika taseupelekan amal keubaikan walaupun bé ôk, sama dengan ka taseupelekan ridha Allah. Seunang teuh pada buet keujahatan. Contoh, geutanyoe meunang judi. Tamaén judi, meunang. Lheueh meunang, bangga. Antara dosa maén judi ngon dosa bangga, soe rayeuk? Leubèh raya dosa bangga. Maén judi ka saboh dosa. Tapi meurasa seunang teuh deungon maén judi, nyan dosa laén. Dosa malah leubeh raya dosa nyan ngon dosa judi. Dua boh dosa. Dosa judi saboh, dosa bangga teuh deungon peubuet judi nyan saboh teuh. Leubeh raya dosa jih. Jadi, merasa bangga terhadap peubuet kejahatan, kejahatan saboh dosa, dan rasa bangga nyan merupakan dosa paling rayeuk daripada dosa nyan sendiri. Ha, maka jih na dosa-dosa nyang keutika taanggab bak amal keubaikan walau hanya biôk, beutareunungkan bahwa walau biôk tapi na ridha Allah. Walau hanya bak buet nyang dilarang oleh Allah, walaupun biôk mantong, tapi inan na meungandung murka Allah. Hai, kadang meunoe ureueng kheun, "Alah, meudosa ubeuet pih." Keunan ureueng kheun, "Dosa ubeuet pih ka hana buet. Hana tameuzina tanyoe, hana taceumeucue, hana tameurampok. Cuman peue kheun tameudurui-durui kadang idéh likot rumoh, tapakèk lheueh puntông, hana ikalon di gob. Nyan kan dosa ubeuet mantong, peue masalah tu?" Jadi, keutika taseupelekan dosa ubeuet, timoh dosa rayeuk. Rot seugi teuh timoh dosa rayeuk, rot seugi beutateupeue bahwa di dalam larangan Allah, walau hanya larangan nyan ubeuet, inan na meungandung murka Allah. Walau hanya larangan biôk, tapi lam larangan nyan meungandung murka Allah. Inanlah timoh geutanyoe dosa, kareuna taanggab bak buet nyang neutham lé Allah seakan-akan buet nyan sepele, buet nyang biasa. Padahai beutayakin bak buet nyang gét walau biôk na meungandung ridha Allah. Bak buet nyang jahat walau memang dosa ubeuet na meungandung murka Allah. Maka wajéb bagi geutanyoe untuk tapeujeuet. Maka mudah-mudahan taulang bak sot bunoe untuk peuudép até beutatem seumiké. Bila keutika lheueh taseumiké bahwa nyang akan tapeubuet nyan na manfaat untuk dunia leubeh-leubeh akhirat, maka keureujakanlah. Bila lheueh taseumiké buet nyan rugoe i dunia, hana muntông u akhirat, maka tinggalkanlah. Bék peukosong até daripada seumiké. Bila tapeukosong até daripada seumiké, maka lam até nyoe akan ipeugot rumoh syaitan. Mudah-mudahan lam até geutanyoe beugleh, bék na rumoh syaitan, bék isah lam até geutanyoe untuk cinta kepada keujahatan. Mudah-mudahan até geutanyoe seulalu condong dan cinta kepada ibadah, kepada taat kepada Allah, walaupun hanya deungon amal nyang memang ubeuet. Mudah-mudahan Allah deungon amal nyang ubeuet nyan neuangkat deurajat geutanyoe sehingga mulia pada pandangan Allah. Hana peureulée mulia pada pandangan manusia, tapi bila ka mulia bak pandangan Allah, insya Allah pandangan manusia pun akan mulia. Insya Allah, mudah-mudahan na manfaat malam nyoe. Teukeudi kadang na nyang salah, na nyang keuliru, atau kadang hana sesuai lagée tadeungoe bak gurée-gurée laén, ulôn tuan lakée meuah dan mohon sama-sama geutanyoe perbaiki. Jeuem ka poh 8 lewat 5 minit. 5 minit ka lewat. Mudah-mudahan kadang jeuet keuteupeh peurasaan, na peumeuah lôn. Dan insya Allah malam Lasa ukeue bila na keuseumpatan tanyoe lanjutkan keumbali, atau mungkin kadang na Lasa ukeue teuk mungkin ka treun u blang, ntah seumula, ntah peue lah tée matok nyan. Mudah-mudahan taluangkanlah watée meusiteungoh jeuem, walaupun kadang meurihek di watée uroe. Di samping geutanyoe beuet juga sayang teuh mungkin na saudara donya nyang teuh meukhanduri, malam-malam leubeh malam Jumat, walau hék tapi tausahakanlah taduek siat meusiteungoh jeuem dan meudoa kepada saudara-saudara geutanyoe. Meudoa keu gob sama dengan tameudoa keu droe di cit. Nyan kheueh nyang dapat kamoe sampaikan, leubeh kureueng kamoe lakée meuah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين.